Јакшылыкту кӱнле, кӱндӱлӱ јерлештер! Слерде бӱгӱн Кудагай Вик-Вик, человек, который знает всё и даже больше. Буды-колы билдирбес болчок уул, ол не, табыгар. Ол чок-чок эмес. Балам, болчом, телефонды экелзе, пожалуйста. Чё? Телефон принеси. Бу алтай балдар не алтайлабас? Су алтай балдар. Аха. Је. Спасибо, Буян. Бӱгӱн биске кем келер болуптыр? Кӧрӧйик. Кайда, кӧрӧйик? Кайда? Кӧрӧйиктер. Так, так, так. Билеригер бе бу уулды? А бу Ирба ТВ турбай, Ирбис Шынжин. Ирбис, 25 лет, из рода Байлагас. Бӱгӱн јас кезектей айас. Свободное время снимает вайны. Лучший работник года. Гордость Шебалинского района. Самый главный ловелас села. Предпочитает сильных и независимых женщин. Готов готовить и убираться дома. Так, Ирбис, сен молодой, красивый пацан. А вот сколько раз у тебя было отношений, и сколько раз тебе разбивали сердце, и сколько раз ты разбивал сердце девчонкам? Я ни разу не разбивал. Ты ни разу не разбивал? Мен андый эмес. Ну-ну-ну, видно. Канча кыстар менде болгон? Бир. Беш. Беш. Эйе. Беш кыс. А сениҥ јӱрегиҥди јарган самая яркая любовь во сколько лет? 15. 15. Болгон, эйе. В 15 лет. Самая яркая любовь. И сен обжёгся. Корвалол бар ба? Корвалол. Јок. Корвалол. Боорсок бар. Боорсок. Чок-чок бар. Берзеер, берзеер. Чыгар, чыгар, чыгар. Јип ий, балам. Аха. Кандый амтанду? Ирбис, сенде уй-мал-аш бар ба? Менде бе? Јок, шымырдаҥ кайдаҥ? А сен кой сойып билериҥ бе? Јок, кайдаҥ? А сен бистиҥ программага кандый кыс табаларга келгеҥ? Јалакай кижи болзын. Кандый кылыкту кыстар сеге јарап турат? Ну, ты слишком жёсткий эмес. Жёсткий, в смысле жёсткий? Жёсткий деген ол кандый дегени? Ну, бывает же жёсткий, прям там. Мы товарищам, ты отдача жёсткий бе или кандый жёсткий? Мужик же в семье хозяин. А, но. Вот это правильно, мужик в семье хозяин. И это, главное, иштеҥкей болзын, акчалу болзын. А бойыҥда акча бар ба? Менде бе? Је мен же вайнер же. Је вайнер, вайнер бар. Профессия фика. Кандый да эмес. Мен база иштеҥкей не, мен база иштеҥкей не. Ол база иштеҥкей. Ага. Очень интересно, очень интересно. Зарплатаҥ канча болор сениҥ? 25. 25. Это только аванс. А, аванс. Эйе. А, аванс. 25 в нашем Горно-Алтайске — это очень хорошо, девчонки. Ирбис, сен сӧӧгиҥ байлагас. Эйе. Байлагас сӧӧктӱ уулдардыҥ. У нас как раз есть независимый эксперт в области сӧӧков. Получается, родтор јанынаҥ ылгаштырып турган, оҥдоп турган кижи бар. Ол ады Надежда, в простонародье Надюха. Шебалинодоҥ, сӧӧги байлагас эмтир. Чын. Је, кем јок ол, Инстаграм бар? Бар. Всё, кем јок. Тым тур, тым тур. Тым тур. Аха. Сӧӧктӧр ташталган, јӱрӱм јаранган. Је, баштапкы келинди уткып ийектер. Каны изӱ, кӧзи отту келин биске келип јат. Уткып ийектер. Аруна, 18 лет, а остальное — стаж. Из рода Картошко. Она не любит, когда ей дарят цветы, но предпочитает баранью ногу. Самое романтичное событие в её жизни — это когда парень подарил ей букет из кабырга. Скучными вечерами плетёт јӧргӧм. Предпочитает мужчин, которые умеют резать баранов. Аруна, здравствуйте, здравствуйте. По анкете видно, что вы любительница мяса. Смотри, сен дезе кошту кӧп эт челдегеҥ. А бу јӱрӱмде канча уулдарды сен челдегеҥ? Кажы ла кӱн. Каждый день. Каждый день. Каждый день. А уулдарды кайдаҥ таап турыҥ? Менде дезе кӧп уй-мал-ашту не. А, бойлоры сами приходят. Коровка. Уйлар ба? А, уулдар ба? А, ие, ие, ие. Кажы ла јыл кӱс келзе, уй-мал-аш табыштырып турам не, оноҥ олор анда очередьте туруп јат. И видит, что сен сдаёшь, ты при деньгах, и акчага. Ие. Акчаҥа ба. Кӧр. Инекти табыштырып јат, акчазы кӧп. Почти все галочки поставлены, Ирбис. Мениле кожо јатсаҥ, койондый јӱгӱрӱк болорыҥ, койдый семис болорыҥ. Скажи мне, Аруна, многие алтайские девушки этого не знают. Алтай чайды канай азар? Талканды бойыҥ эдип турыҥ ба? Или садып алып турыҥ ба «Алтай талкан»? «Алтай талкан». Эмди ӧй андый не, время — деньги не. Ӧй јок талкан эдерге. Уй-мал-аш кӧрӧр керек. Оныҥ учун садып алып јадым оны «Алтай талканнаҥ». «Алтай талкан»? Анда амтанду. Кем јок, јарап јат. Энем-адамга база алып турам. Чоктор тоже вкусно, кстати. Ага. Не Шебалино случайно? Шебалино? Шебалинодоҥ бо? Ну, там вижу, шебалинский же. Ты же тоже? Ага. Так. Вот расскажи про чай. Алтай чай, алтай чай. Чай уруп јадым чӧӧчӧйгӧ. Сӱт уруп јадым. Уйдаҥ свежий, айылда кажы ла кӱн сӱт болор. Сарју, сметана. Бойыҥ саап турыҥ ба? Канча уй саап турыҥ? Канча да эмес. Анда улустарына неме айдып турам не. Вот, и тус салып јадым не бир эмеш, амтанду болзын деп, мен оноҥ наслаждаюсь не јӱрӱмле. Кажы ла кӱн. Эти челдек чайды ичип. Так, база бир сурак. Про отношения. Самый щепетильный вопрос. Канча, ну, прям самый яркий момент или разлуки, разрыв сердца, страдания болгон бо? Болгон не, бир катап. Ага. Кижиге барарга санангам не. Ага. Ады Амаду болгон. Андый јакшы кижи болгон. Амаду, Амаду. Ага. Кандый чоҥ? А, уже кандый да эмес. Керек јок уже. Ага. Это значит, всё не важно. Не важно не, это не важно, ие. Энем-адама јарабаган не ол бала. Ол балада дезе 10 койго ас болгон не мендеҥ. 10 койго ас уулдарды сен отказала бы? Серьёзно? Мен эмес не, эне-адам јок деп айткан, биске андый кижи керек јок деп айткан. А сколько ему было лет, Амадуга? А, та, главное, количество кой бо сеге? Конечно. Мясо? Зачем количество лет, годов-то? Всё стыкуется на мясо. Конечно. Всё понятно. О. Любовь, любовь не, а тойу всегда болор учурлу не, ие. Је билезиҥ, билезиҥ. Је любовь база, ие, важный. Любовь важная, ие. Бистиҥ жених завидный. Красивый, молодой. Је сурак, а, сурак бар болзо, задавай. Сенде канча коровалар, уул? Мен же айткам уже. Јок менде. А слер меге не деп айтканаар, анда уй-мал-ашту деп айдар не. Уй-мал-ашту на. Но были. Кемниҥ анкетазында, Ирбистиҥ анкетазында анайда бичиген болгон. Сен бисте бӱгӱн де. Је ладно, коровалар. Лошадьтар бар ба сенде? Может, койлор бар? Јок, јок. Неме јок? Јок. Ой. Јок, неме де јок по? А не келген? Лия. Је, шутка, шутка. А неме не, уй-мал-аш јок. А сен как будешь её содержать? Потому что 10 кой ас уул келерде. Реклама бар не? Ол вайнер дедим не слерге. А, ол же вайнер. Ол же вайнер. Бӱгӱн андый кӱн, ты можешь задать любой вопрос, а она ответит. Чума. Ты только из-за денег сюда пришла, да? Јок не, чын айтса не, уже надоел не ол акча не, кӧп не, акча кажы ла кӱн, акча, акча не. Так, эмди дезе бистиҥ жених, бистиҥ жених. Сен не с пустыми руками даже келгеҥ сен. Сен же подарок белетеген, андый красавчик. Малы же јок красавчик. Именно. Вот. И дезе, кандый сен сюрпризтӱ подарокту келдиҥ биске? Ага. Мен айла санангам, эт сӱӱр кыс, эт экелген деп. Айылда эт эҥ јаны. Но тойу, ток болор керек не кижи. Эт, эт јок. Ие, менде мындый маргаан не. Алтай улуста мындый обычайлар, традициялар бар не. Айылда, семьяда главный кем болорды анайда определять эдип јат не. Мениҥ айлымда мындый неме не бар. Энем-адам экӱ биригерде, тойдо мындый маргаан болгон. Экӱзине эки эт берген, сӧӧктӱ эт. Дали кости, ие, дали кости, анаҥ кто быстрее всё съест, андый, ӱзе јип не. Всё, это внутрь есть, короче. А сен хочешь предложить ему? Ие. Је, давайте, бир, эки, ӱч. А бу неме кысылдып тур ол? Кӱч јок. Билениҥ јааны болорго турган болзоҥ, бадыр. Ну что, съели с косточки? Ага. Так, у нас есть специалист в области костей, сӧӧктӧрдӧҥ, по родам. Вот она видит всё: прошлое, будущее, прошедшее. Ончо сӧӧктӧҥ, челдеген сӧӧктӧҥ, челдеп койгон сӧӧктӧҥ ончо кӧрӧр. Надежда, Надюха. Јаҥду эмтир. Бу уулдыҥ сӧӧги байлагас эмтир. Тегем де кул. А бу кыстыҥ чё кӧрӱнбейт. Чё-то не вижу сӧӧгин. Картошка ба? Картошка. Ну, анкетада картошка. А картошка улустарга объясни. Просто Алтайда есть такое выражение — картошка деп. Тасла. Сӧӧк јок кижиге. Тижимде эт. Кырхлам јазап арчып алайын. Хочешь белые зубы, как у меня? Ешь мясо. Лайфхак дезеҥ. Је канайдар, энем алтай не мениҥ. Адам сӧӧги не? Тодош. Адам мениҥ дезе ӱзӱдердиҥ. Узбечка мен јарымына. Је экӱ бой-бойорды угуп јӱрзеер, эптӱ-јӧптӱ мак јуртаарыгар. Уй-мал-ашту. Добавьте дезеҥ. Ну, Ирбис, скажи, вот как тебе невеста? Јарады ба, јарабады ба, что сказал твой внутренний маленький Ирбиска? Је, кыс јараш эмтир. Ноги, руки есть. В смысле руки? Је, је, је. Только у меня скота нету. Аппетит у неё хороший. Но зато не пропадём. Киндигин чукчыбай чечет калар. Кӧрӱм. Встречаем вторую невесту. Анита, 19 лет, всё остальное — стаж. Из рода Кӧбӧк. Кӧбӧк кижи кӧкичеҥ, казаны кӧбӱрчеҥ. В свободное время смотрит индийские фильмы. Предпочитает глазастых, спортивных брюнетов. Је, Анита, скажи, вот ты любительница индийских фильмов. Индийский кинодо чылап, изӱ, ачу, јараш сӱӱш болды ба сенде? Самые яркие события, да, расскажи. Је ол ондо индийский кинодо чылап, конечно, не получалось. Ага. А как я начинаю разжигать огонь, тут начинают убегать люди. Је бир уул вообще айткан. Мал-ашту, айткан: сен меге керек јок, дейт. А не деримде, айдар не: сен ат минип билбезиҥ, уй саап билбезиҥ. Мен айдадым: је сеге зачем ол? Давай ты меня научишь потом. Экӱ стоянкада јадарыс дедим. Экӱде тыҥ сӱӱш болор. Сен койлорыҥды кабырала келзеҥ, мен сени кожоҥдоп туруп, бијелеп туруп, чайлу уткып турарым дедим. Встречать буду. Он такой задумался сначала. А засыпать будем, тоже песни будешь петь для меня? Я говорю, конечно. Он такой: хорошо. Потом: а ещё что будем на стоянке делать? Мен айдадырым ого: тегине нени эдерис, говорю. Бала-барка азыраарыс. Он такой: хорошо. Оноҥ айдат не: а мен койды кабырып јӱрзем, сен нени эдериҥ деп туру. Сенеҥ, я спрашиваю. Я, говорит, пока буду своих овечек пасти, чем ты будешь заниматься? Я говорю, ну, рассказываю, такая думаю, рассказываю, что будет впоследствии. Расписание своё ему выложила. Нельзя было. Я, говорю, проснулась, приготовила. Ты встал, говорю, я песню спела, станцевала, приготовила. Мы с тобой покушали, я тебя отправила. Ага. Он ушёл, а я, получается, ну, порядок навела в аиле. А что дальше-то? Пошла туда, где у нас наши кони. Ага. Конюшня тут. Да, он говорит: «А зачем туда?» Я говорю: «Ну, считать». «А как ты будешь считать?» Я говорю: «Је 60 муҥ, 30 муҥ, так, 40 муҥ». А, сен уже по ценам. Да, я же по ценникам, я привыкла, городская девушка. Ну, ну, по ценникам. А он мне сказал: «Не пойдёт. Ты меркантильная». Получается, сен готовишь, танцуешь, ончо делаешь, просто пошла посчитать, и он такой: «Ты мне не подходишь». Да. Не понравилось, что я считаю его лошадей деньгами. Да, да, да. Ты это видишь? Мен ондый эмес. Менде мал-аш јок. Нечего. Там считать нечего. А что есть? Вот что есть. Толтыра, толтыра. Акчазы уже есть. Ол вайнер, вайнер не ол. Реклама не. Сениҥ ӱй кижиҥде кандый приданый болор керек? Прям у тебя чтоб принципиально, обязательно. Приданый керек јок менде. Акча толтыра не. Акча толтыра. Сеге бойыҥа кандый уулдар керек турган? Да. Сен кандый уул керек деп туруҥ бойыҥ? Меге дезе. Је анкетада было, типа, большеглазые. Ие. Је, наш жених подходит вообще внешне стопроцентно. Внешне. Теперь осталось узнать, готов ли он любить и дарить эту любовь и получать, конечно, тоже. Поменьше работать, побольше находиться рядом со мной. Анита, бир сурак сурайын сенеҥ. Сен кийис базып билериҥ бе? Ол не? Кийис. Кийис билбес. Кийис. Мен база билбезим. А сен база билбезиҥ бе? Сен прям стоите друг друга. Кӧчӧ азып болорыҥ ба? Балыктап билериҥ бе? Балыктап билбес болзоҥ. Балыктап билериҥ бе? Билерим. Билериҥ бе? Хариус тут. Хариус тут турам. А сен балыктап? Мен билбезим. Теви. Јок, пока не калыҥ жених. Сен биске кандый подарок белетедиҥ? У меня есть и подарки, и сюрприз. Но для сюрприза нужно переодеться. Переодеться? А подарки? Сначала подарки у меня. До переодевания какие подарки? Подарки в студию. Это другая программа, «Поле чудес» эмес. Это другая, ага, хорошо. Так. О, прям, прям. Букетики. Такие съедобные букетики. О. Боорсок по рецепту Аниты. Так, ага, сенде плюсы. А слер мени сӧӧктӧрлӧ кӧрбӧзӧӧр бӧ? Сӧӧктӧр. А мен же по его желаниям айтпам, почему он меня должен выбрать-то? Ол. Је мен из детства, получается, фанат индийского кино. Анкетада кӧргӧн. Люблю всё индийское, красивое. И для этого я приготовила танец. Хотела бы, чтобы Ирбис, наш жених, тоже поучаствовал в роли, интересно, интересно, актёра индийского. Роли актёра. Согласен. Как сильно, сильно, сильно. Бу маска ба? Бу малта. Давайте посмотрим сениҥ анкетаҥды. Арунай, 20 лет, большой стаж, из рода моол. Маҥдык торко кийигер, ӧҥи јакшы, ит атай. Моол кысты алыгар, кылыгы јакшы, ит атай. Свободное время точит топор и колет дрова. Гордится, что имеет свою пилораму. Предпочитает мужчин, которые умеют с первого раза проникать топором в одын и разрубать пополам. Получается, бу Алтайдыҥ ичинде пилорамная королева сен, да? Эйе, андый. Малталу кыс, которая там всем владеет, всеми владеет. Айдарда, меге 22 ле јаш. Бу ӧйгӧ јетире мен јаҥыс ла иштеп јӱрӱм. Јӱрегим мениҥ свободный. Ты, наверное, раз захотела влюбиться, топором такая хрясь: нет, не буду влюбляться. Или как? Короче, опыт јок сенде. Сен сразу топором такая: не буду. Опыт јок по сенде? Је. Но зато агаштаҥ ла опыт јаан. Ну, это плюс, плюс большой. Так, а так претенденттер вообще что из себя представляли? Что не понравилось? Почему все сразу такая, типа, нет, отшит? Ну, как? Или они просто топорды кӧрӱп туран, не, качып туран? Је улустар, је, меге иногда смотрят на какую-то странную девушку, видят во мне другую девушку, не ту, которую я себе представляю. Она не такая. Ага. Да. Это просто показатель того, что я сильная, независимая девушка, уставшаяся, которая хочет уже к мужским, да, объятиям, хочет с собой видеть сильного мужчину. Алтай баатыр уул керек эмтир. Алтай баатыр јӱстӱ. Ну да, анкетада оны ойноп чыгалы. Эйе, бис кычырдыс. Предпочитаю мужчин, который умеет с первого раза проникать топором в одын и разрубать пополам. Да. Чтоб с первого раза он проникал и разрубал. Ага. Ага, оны эдерге јарабас. Бис «Свит холл» мында. Вот, и ещё база бир вопрос. Но уулдар дезе сенеҥ коркып турган болбой, уулдар. Сен топорлу базып турарыҥда, ӱзе уулдар коркып турган, оныҥ учун сен бойыҥ керегинде коркыбазын деп айдарыҥ ба или канай айдарыҥ? Обращение, может? Ирбис, алтай уулдар, менеҥ коркыр неме јок. Нет, только мен не говори, тогда зачем? А ты забывай. Ирбис, менеҥ коркыр неме јок. А на пилораме сколько людей работает? В пилораме достаточно людей, которые работают. Сениҥ основной работаҥ — это просто келеле, кӧрӧлӧ, иш барјат па, барјат, јакшы ба, ӱзе. Эйе. Је сенде, бойыҥ айткаҥ, сенде акча јанынаҥ проблема јок деп, оныҥ учун мениҥ бизнесиме сен киришпес ле болбойыҥ. А бу сен бартерле иштеп турган учун на? Акча јок учун. Акча, эйе. Јок, јок, реклама, постоянно реклама говорит: акчалу, акчалу, акчалу. А сейчас уже сен говоришь. Сен Аха, мен Ирбиске сурак сурарга. Бу сен айттыҥ, Шабалинниҥ уулы деп. Мен Кош-Агаштыҥ кызы, соокты соок деп кӧрбӧй јадым. Оныҥ да учун, если мен захочу Кош-Агашка переехать, сен готов ли поменять место жительства? Сен готов от саларга? Чики-брики, пальчик выкинь. Јок. Сениҥ јӱрӱмиҥде быстро неме анайда ла легко решается, да? Эки салар. Чики-брики, пальчик выкинь. Да. Анда замашкан. Кускун сӧӧккӧ тӱжер, куда кыска тӱжер. Куданыҥ кийнинеҥ той. Тойды кайда эдериҥер бисте? Этсеҥ. Городто бо или деремнеде бе? Шабалинде. А, Шабалинде сенде частный тура, значит, свадьба оградада. Школьный столовый бар не. А, школьный столовый, да. Так, а сен самый дешёвый вариант не ол. Сенде акча кӧп? Нет? Ол бартерле иштеп. А, бартерле, сен бартерле, да? Реклама школы. Школьная столовая, это лучше. Ага. А сен готова ли школьный столовый, этот? Прикинь, сен 22 года шла к этому, и свадьба — школьная столовая, да. Ирбис, бу суракты бис бойыс давайте решим, но мен не готова. Тойды, ой, городто хочешь? Мен айылда. Или пилораманыҥ јанында ба? Јок, јок, јок. Пилорама, Ирбис, продадим. Јок, пилораманы канайда садат? А можно вот так вот сделать? Пилорамала агашты эдер. Ие, оноҥ амбар эдер. Стол. И столдор. И делай можно. Я так же и хотел просто. Јок, столовкада, столовыйда мен той ӧткӱрер кӱӱним јок. Энем-адам мениҥ против болор. Онойдо айдарда, Ирбис баштап айткан, анда акча јанынаҥ јакшы деп, и акчалу кыс бедиреп турган. Оныҥ да учун бисте столовкада болбос. Короче, она не согласна столовкада. А пилорама кайда? Пилорама Кош-Агашта, Белтирде. Белтирде? Анда же агаш... Анда же агаш јок. Бурая же возит, ё-моё. Пилорамалу кыста, наверное, приданое тыҥ болбой. Сен готовила, сен уже готова? Родители подготовили тебя? Бӱгӱнги кӱнге јок, пока ещё не готова. А, ещё не готова, да? Дорогие келинки, если у вас скоро свадьба, а вы не подготовили приданое для свадьбы, то вам поможет самый уютный магазин нашего города Sweet Home. Здесь вы найдёте всё для вашего дома. Посуда, мебель, предметы декора. Товары предоставлены от шведской компании IKEA. Је бистиҥ Ирбиске сен кандый подарок экелдиҥ? Приз, сюрприз? Мен тили курч уулдар јаратпай јадым, малтазы курч уулдарды јарат јадым. Оныҥ да учун барала, агашты кем озо јарар, маргаан ӧткӱрейик, кӧрӧӧк. Кӧрӱп ийели. Ай, бля. Старая травма чё-то. Старая травма. Вау! Давай ещё. Вот это эффектно, молодец! Вообще! Тема, реально. Жёсткая невеста. Ну что, одынды јарган, кӧргӧн кӱчтерерди. И сениҥ вообще отзыв, вообще кандый болды ол кыста? Чё-нибудь аукнулось, склеилось, не склеилось, не болды? Ну, хорошая девушка. Сильная. Красивая. Высокая. Красивая. Не, нет, не спорю, не спорю я. И бис бойыстыҥ сагышты, кем сеге јараган, кем јарабаан, может, кандый, сеге кем келижерин айтып берейис пе? Вот меге экинчи кыс, сеге кандый совместимость, меге айтсын. А Сынару неме айдар эди? Кем сеге јарап тур? Је меге кыстар, эт јылдыр турган кыс јарады. Уй-мал-ажы кӧп, тойу јӱрериҥ. Тойу, кстати, да. Јӱрериҥ. А менде де мал-аш јок. Кӱч ӧйдӧ садып ийерер. Ие. Акча-манатту, тойу јӱрериҥ. Оныҥ учун как поднять бабла? Продай быка. Ие. Арунаныҥ торбокторын садып, јуртап јадарар. Родители будут. Сен как думаешь? Је бу ӱч кыстыҥ сӧӧги. Ие. Је мениҥ сӧӧктӧримде топорлу кыс чыктыр. Аха. Је ол топорлу кыс уже. Арунай, Арунай. Сӧӧктӧрлӧ кӧрзӧ, совместимость топорлу. Арунайда болтуран эмтир. Но, Ирбис, бойыҥ ла санан, эки койонды сӱрӱшсеҥ, кажызын да тудалбазыҥ. Оныҥ учун бойыҥ ла талда. Как говорится, талдаганы таш, тайанганы бок. Шоудыҥ учы јеткен, жених невестаны талдаган. Чегенди ичтирип, курутты сордырып. Холостой нӧкӧрлӧр, эје-карындаштар бар болзо, олорго счастье кӱӱнзеп турган болзоҥ, олордыҥ ады-јолын Инстаграмда никнеймин алдына бичигер. И бис с ними свяжемся. И, может быть, олорло кожо бис отурарыс и олорго сӱӱжин бис табарыс. Боже, давай передачу. Всё, бай.